Get ready for the countdown. 10, 9, 8. Aduh, aduh. Aduh. Ya. Tunggu di sini. Pati sampai. Badan, pat. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Jawab eh. Oh. Banyak lah, lah berapa? Nah, nah.